Tuñí hotát gorí sailé ki ham ekkán gorí faribá né ki? Tuáñttú ziyán bointo mone, ziyán goittó mone, yíanor mazé monottú espid laga foribó tuáñttú. Espid laga foribó, yían goittó, yían bonibólla espid raká foribó, tarfore ná boni faribá tuñí. Tuñí yó laifor mazé fúinno táiba, óitoba motivéconal vidiyottú, óitoba tuáñr ate facór maincóttu, óitoba tuáñr fuañijja fuaindottu, óitoba komiunitir murubbi ókkolottu, laifot ze ziyán óito sai yían ói fare, ziyán issá goré yían hámaka laifor mazé ói fare. Osol ói fare de thík asé, kintu tuáñttú ziyán bointo sór, ziyán goittó sór, yían dassé monobútottu saá foribó, monobútottu gorá foribó, tarfore faribá ze laif hodán bicí kothin. Ze sailé hotát gorí kamiyab ówa nozar. Sailé hotát gorí tuñí ekkán, óitoba ekkán, for example, ekkán duan dito sór, tuñí sailé ekkán hotát gorí ekkán bála duan di no faribá, óitoba tuñí bidec zaito sór, hotát gorí sailé ze tuñí bidec zai no faribá. Yían matár mazé laikkó, laif hodán nosóle bicí kothin. Ekthú monobútottu saiyó, hon ekkán goittó sódde tákile oboicco faribá. Tuñí ze cúde aññí yían boniyum, yían goriyum, hénke hénke óiyaré boi tákile noóibo. Tuáñttú yían ze espid raká foribó, yíanor mazé espid rakíyaré hássana gorá foribó, tarfore dassé faribá ze tuñí. Éito izi no buijjó, tuñí ze boi táko, nize górot bañdí cúde boi boi ar aññí yían goriyum, yían noóibo né. E vidiyo hás gorí eskulla fuaindólla zurulot. Zeéñtte né ki añáráre mabafe uggúa kamiyab manúic banai diyé, añáráre 15 bosór, 13 bosór hé foijjonto asé sapot goré dé mabafe. Ar zeéñtte né ki 18 bosór, 17 bosór furaibá, héñtte asé ar sapot nogoríbo. Tuñí yían buzó né ki, cúde añáre ze 10 kelas fonná foijjí, aññí ki saksesful manúic boni giyói noó. Tuáñr sakses tuáñttú tuwai loi foribó, fonná foribá ze, cúde fonná foillé ze 10 kelas fas ói giyói, tuñí saksesful mone nogoijjó. Tuñí ze yían, ziyán cíkko yían ze honnár mazé hazot golaibá, honnár mazé bebohár gorí faribá, yían óilde sobsete laifor mazé ki? Zoruri. Tuñí ze espid rakó, óitoba tuñí ziyán cíkko, óitoba tuñí 10 kelas foijjó mane tuñí fondecon toiyari goijjó dé, laifor dassé fondecon toiyari goijjó dé laifor mazé. Óitoba 10 kelas, óitoba 8 kelas, zeto kelas foijjó ribá, tuáñr fondecon hísafe tuñí laifor mazé hétuttuk mumikká zai faribá dé. Tuñí zudi abar fondecon dóro nogoríba, zudi tuñí soódde laifor mazé dóñr kessú goríbolla noó. Tuáñr fondecon zudi dóro táke dé, tákile tuñí ze mone hoó gorí faribá. Tin tala ekkán gór bañdí sóo, tuñí zudi ek tala, dui tala fondecon dé tákile, tin tala bañdí sóo dé tákile dassé báñgi zaibo goi. So, ziyán goríba yían dassé monottú goríba, monottú saiba, espid rakíba, ham yían goríba, cúde boi boi ar báfile noóibo. Báfile yían aró ki ói zaibo dé tuáñr cópno, cópno tái zaibo goi. Hammán noóibo. Ar e vidiyo eddúr,